Kanu aitodolikin ejaanakine kwap nejaas Ikristayon, Soroti Catholic Diocese ŋes atiaku emission ece lo Saint Peter Claver Oŋoŋoja, kanejai lem emission lomojoŋ lo Saint Anne Catholic Usuk. Epolokit asuban nu, Reverend Doctor Joseph Eciru Oliach, Episkopi lo Atuliko Soroti, ŋesi abala ebe adolit atiak emission lo Usuk naarai alalan noi. Father Edman Anyutu ŋesi aponi isiboikinai kwape lo ebuni aitegear apolokin emission lo itetet lo Saint Peter Claver Oŋoŋoja. Atupiton President korai da bobo MP naŋor ko Katakwi District kolomunit kotoma Oŋoŋoja nepejai emission lo itetet, Jessica Alupo Epel, ŋesi abu kilip Ikristayon aitodolikin sakramenton kere kwa ayapun adokwan emission o shape. Abu itur da boboŋ lu ayuarak kanu aitam eisukunyarit aŋatak ibaren luko Karamoja. Sakuta eyalama wa security lu, Kutesa, where is the commander? The commander, Kutesa, you come here. Papa Bishop, if you can even get the number of Kutesa, it is very, these prayers. Yes, we will be very clear about that major. And I was telling him that 4 months without the cattle rustling, cattle, this is a miracle. Miracles are still happening. When you go to the same miracle, more permanent. Papa Bishop. Ele padona miracle, more permanent miracle. Overall of all the religious institutions. Akoto Papa Bishop aisiyalamikin inac, Minister of State for Ethics, she has always been with us in Katakwi. Toto Rose Lilly, alama so noi amina ituŋa lu Katakwi. Akirore kaleke, George William Epel, atupiton President ŋesi abu kolemik Episkopi akiteŋ ati, kosodi alem ne emoŋ da kanu esaserdoti lo itetet. Dilax Emi Alomu, kanuka TV East. In the name of the Father, and of the Son. Aso kwana emaruno auni are. Aso.